Là denter 'na bassura, e 'l Làzar l'era föra che 'l ranzava. La Marta la scuava al pian de sura, e la Maria de bas la supressava. Uèla, chi che 'l mör no se vede, infì, setes giò, dai. Ma come m'hai fatto quasi? Fortunati che sei venuto. Oh mama, varda ti se che 'l sücéd, l'om de la piöva, t'ee vist chi che l'è vegnü? La fa eco la Marta. Te rompes, per poc t'avaria no ricugnusü, te se fermet almen per el disnà? Sicür. Ah, meno mal, vurìs vedè, se no 'l me Làzar quand el ven a cà el pò fà 'na malatia del dispiasè. Dove la vas? Te vö un bicer de vin? Dai, cünta sö, 'ste fet de chi temp chì? Preferìset quel rus o un bianchin? Oh mama, un rat! Come el me fa stremì! Porta quel rus, te se minga 'l camòt. Ma sì, sö ben, ma pensavi domà che magara un bianchin, bel frèsch. Ma no, te stee lì a casciàt, l'è istess. Dopo un bel 10 minüt de discüssiun, la Marta l'à purtà un mès de bianchin.